Uwe! Uwe! Bak uwem. Uwe! Bak uwem. Uwe! Ya, mbọkọ. Uwe! Mbọkọ mbọkọ. Uwe! Mbọkọ nyan. Uwe! Mbọkọ ikọt. Uwe! Mbọkọ uwem. Uwe! Mbọkọ ọnọ. Uwe! Ye ba ke bo. Uwe! Bak mbọni. Uwe! Mbakara. Uwe! Ye ba ba ko. Uwe! Opo. Uwe! Eba bari ba se ye. Eba kana. Uwe! Ba kana. Uwe! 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 Eba before. Uwe! Before. Uwe! Ba. Uwe! Ba. Uwe! Eba bishop. Uwe! Ikọ. Uwe! Mmọnwụ. Uwe! Ofu. Uwe! Oo! Oo! Oe! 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 Mbọ. Mbọ. Efe. Apa. Esiene wonye. Emi akanare edọk emi Ekpe Nigeria, Ekpe Calabar, ke Obio, mmọ edi mfịn. Nigeria mmọ. Mmọ edi. Ye kpukpru se mmọ ẹdade edi ndiwụt nnyịn. Ye kpukpru se mmọ ẹdade edi ikpep, man ẹfiak ẹda ẹnyọñ ke obio emana mmọ. Ida mmọ edi, kọm mmọ. Oh! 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 Mgbe soje! Oje! Oje bari Mgbe! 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 Igwe mmọ ediki mene mene Ekpe mkpọsi nke. We are going to bring your What I was saying, you are going to bring your mask. Then don't drive, Baba. Traditionally. Oh, traditionally. Ana mwa kama Ekpe moni, esio ke moto da. You will, as usual, before we. Come on, come on. They said incantation, okay, as you normally do in the, okay, place before we remove it. Que ustedes van a decir el enkame para el saco, como ustedes dicen ahí, para iniciar el proceso de consagrarlo. ¿Ok? Sí. No, don't do it. Let him do the incantation before he starts to remove it. Primero el enkame y después cualquier cosa, ¿eh? Heyi bariba, bariba benkamá. Benkamá. Besunkaño sosi. Ayo. Besunkaño sosi. Ayo. Asankantión manantión dirá, asankantión manantión owe. Asankantión manantión besuá. Asukurú kuantiyén erero botacho ndibó mosongo mofé. Ebión ero kitán Uyo Mañongo Mpabio. Atrokofoko Mokoirén. Abasí abomé. Erendió tacho natacho na ere tacho diakoromban. Ami yene kami yene kami ko iwán kemo. Otochana naro yoyo fo kuende minuá. Abasí menguame krúkoro, o indio, o ma yene, o ngete yene, o onekue erú miñangá bakuá eriero. Bia yene kami yene kemio. Ayene mi moni wonko ekuetari awonko sese mi akananan ekueri tongo papa mon. Amana mboro kamba Bongó ne mefí. Itén, itén Embara ntén. Akanawán, akanawán diré. Ami yene ka Aberosemi Embara, ami yene ka Iyamba, anando ge, Abasí anando ge. Give it to, a él, a él, a él, a él, a Iyamba. Oye bario! Oe! Bario! Oe! Bario! Oe! Iyamba. El Enchemi, también el Enchemi. Continue. Sí. Bariba, bariba benkamá. Oe! Besunkaño sosi. Oe! Besunkaño sosi. Oe! Asankantión manantión dirá, asankantión manantión owe, asankantión manantión besuá. Asukurú kuantiyén erero botacho ndibó mosongo mofé, ebión ero kitán Uyo Mañongo Mpabio, Atrokofoko Mokoirén. Abasí abomé. Ami yene kami yene kami ko iwanké. O indio, o ma yene, o ngete yene, o onekue erú miñangá bakuá eriero. Ayemi itén Embara fembé. Bonkó, bonkó Enchemi, Efiméremo eriero bonkó mofé. Ekón etambre bijuraka kuende mefí ma yene fo ekiñongo Efí kankuya. Apapa, Apapa ñongo utemio. Ékue utón Usagaré nandión. Awá maribá nantibiro gobia nitén. Ékue fiero ko yo fimoto wanamoto yabero montobe. Urantán eri Bongó eriero. Maribá ñenisón eriero. Tari awonko, wonko erume. Afotoito Iyamba. Oye, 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 oye bario! Owe! Bario! Hey! Bario! Oko mboko. Bakara. Aku. Enyọñ. Hey. Isọñ. Hey. Ikọt. Hey. Ufọk. Hey. Idaha. Hey. Idaha. Hey. Idaha. Hey. Iyamba. Hey. Iyamba. Hey. Iyamba. Mgbe soje. Mgbe soje. Oje oje bari ogbe. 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 Mgbe soje. Oje oje bari o. Dibo. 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 Mgbe soje. Oje oje bari otukantan. Otukantan. Okpoho. Nkanda. Mgbe soje, oje bari asian. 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 Mgbe soje, oje je, oje je bari idaha. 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 Mbanma. Nsinowo. Oh. Mgbe soje, oje oje bari ogbe. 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 Mgbe soje, oje bari ebongo. Aku. Etore. Mabu. Mgbe soje. Mgbe soje. Oje bari okpoho. Nkanda. Mgbe soje. Oje oje. Oje bari asian. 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 Mgbe soje. Oje bari idaha. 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 Mbanban. Nsrowo. Oh, oh, oh. Eka nnyịn edi. Eka nnyịn edi, Ekpe mmọ ke iyom ibọ isim ke efe emi o. Se inamde idue, ẹda ẹnọ, se nnyịn mînyụñ idiọñọke ẹteme nnyịn ke ndap. Mbọk, kpukpru se inamde mi, owo ndomokiet okûmen ufiop. Ẹdọhọ ẹte owo adia ñkpọ ọnọ isọñ, koro isọñ edide enyene eka owo. Ikotke ekpo ndomokiet, ikotke ndem o, ikot fi ata Abasi isịn ke kpukpru se nnyịn inamde mi. Ikọñ nsaña ekpo kpukpru eka ufien. Edi ama edi mme ekpo ke ẹyomde ẹdọhọde ẹte, se nnyịn inamde mi edi nnennen, mbọk ibere ye se inọde mme uforo, yak ẹdia mi mbọk. Adia ñkpọ ọnọ ikọ. Mgbe soje, soje bari o ebongo. Ebongo, ebongo. Ekpe edi, Ekpe ebehe, ibọ isim ke efe. Akaña inyañ, asaña ke ofụm, asaña ke obot, asaña ke isọñ, asaña ke mmọñ, edisịm mi. Asaña ke ofụm. Mmetịñ ke Ekpe asaña ke ofụm, asaña ke obot, asaña ke isọñ, ke mmọñ kpukpru edisịm mi. Mi ibọ isim ke efe, ndọhọ nte mbọk mbukpo, nditọ emi ẹdi ndidiọñọ emana mmọ. Ñkpọ eke nnyịn inamde idue mi, ẹdahado ẹnọ nnyịn. Edi se nnyịn ifrede, ẹteme nnyịn ke ndap. Man mbemiso mmọ ẹnyọñ, mmọ ẹnyene se mmọ ẹdade ẹnyọñ. Ẹka ẹketịñ ẹnọ mmọ ẹte, ima ika, ima ika ikekụt mme isịm oduñ emi mgbe Ekpe ọtọñọde. Ima ibọ isim ke efe emi, owo ndomokiet ke se inanam mi ke usen mfịn emi, owo ndomokiet imenke ufiop. Kpukpru ñkpọ emi inamde mi, edi ibe ke emem. Inam ika, inam inyọñ idi, tutu esịm akpatre usen emi inamde edinam emi. Mgbe soje, oje je bari ogbe. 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 Nam salary, nam. No te entiendo. Con foto. Yes, sir. Ogbe! Oh, oh. Mbọk, mme emi men mọ ka ebe. Ere ke ni isu wami. Nam si isu wale ke mbọk. What people?